Nasawe'sx, ma'wka pe't. Ãçxte nudxi'sa Aurelina Trochez kaju'pt çxa u'ykwe. Nwe'sx yuwete kukmi'. Ne'jwe'sx yatte aç yu' wala yuweçxat. Ayte u'pka, na' yu' pẽjxnxiwa'jeçe', i'kna skay, skew meenxu, mẽta'sxwe i'kwe majuwe'sxkwe, yaasekwe, mpeeswe çxawi, çxhabte kumi. Jxukana's ma'wẽkwe pe't. Ũ'k yaase yu' Aurelina Trochez yaase'çe' na', ũ'k kiwe çxhavxinxi yu' Cruz yaase'çe'. Na' ũ'k mjĩinxi yu' Kwet Yu'te ne'jwe'sx yatte mjĩinusçe' kha'buwe'sx yakh. Viejo, tesa Aurelina, i'kwe'sxa' kha'buwe'sx na'w naa yuwe wejxate u'ytewe'sx ma'w pu'çx yuhne'kwe meen pejka yuwe, da'sxwe ma'w yuh, min yuh nwe'sx pakate. Naa yuwe yu' seena' yuu thẽysakçe', este, mjĩinus nxa'tx yu' kĩh yuweptxi kuju'kukna yuu, ma'wẽkweçxapa ya'pu'çxwa'j jĩkukçe' na'spa na'jĩktha'wna yuu, makwe puutx we'wetepa txãawe'sx yuutxa' ũuskwe ki'pçxa na'nxi, txã' yu'pthe'jmeetxna aç yu' pues kim yuhptxi ãjameetxze pu'çxya' napa txãawe'sx yuu txã'w ũuskwe txã' dxiju. Txã' yaakxçxa, ãçxha' txã'wẽmeetka'wa'j fxi'znu sũhna. Ãçxha' na'w pa'ka yusutx txã' sxte yuutxi wẽt fxi'zewa'ja's uyuutxze na'spa. Sxte yu' seena' txihp yuwe kuju'çe' na'nxi vxitesa'. Yuwekwe txikhya' kuju'kutxna luuçxkwe pa'ka pu'çxmée ũsta'. Ãçxha' txãa u'th neeyũuna thẽyteth neeyũuna napa neywe'sx yu'txa' na'nxi adx jĩime' jĩçxa txã' pu'çxmée txã' u'jnustena yu' luuçxkwetxa' pçthaatxa' skhẽwnus txkçe' na'nxi kĩhçxaneth peejxi na'nxi ũ'wa'j txi, piyawa'j, athwa'j napa neywe'sx yuutxa' pu'çxmeetxa skhẽwnus txkçe' aça' txãte u'ywe'sxçxa kuta pçthaa yuutxi txãawe'sx yu'txa' na'nxi. Seena' mjĩiçxa txãawe'sxíitxa' ũ'kwe spuuçtxi kaathe'nxi pa's weytxi kĩhneth yu' msuupa'neth txã'. U'jwe' na'nxi txãawe'sx pa'ka mjĩiya' thegya' na'sptxa' txãawe'sxíiçxa txã' pçthaa yuun skhẽwnus txkçe'. Aça' kwe'sx kiwe kaama'm txãa yuwe wejx txã'wkçe'. Na' vxitesa' kuju'kutx na'nxi u'ywe'sx na'nxi pçthaa kpa'yũunxi nmi' pa'neth uweçx txãnu npeesx yu' napa. Txãtepa seena' yuh yuwe thẽysa kuh nuskçe'. Aça' pa'yaçx puutx we'wetx yu'tx pues txi adxa' tuuçxka txã'w yũuna yaaki'çmeeth jĩnkutx vxitesa's we'weçe' açpa txãawe'sx yakhtxi pkhaakheçxa ya'puutx we'wekçe' na'nxi ta'sxn fxi'znxi na'wẽ, na'wẽ jĩna's. Ãçx txã'jĩtxi'tna txãawe'sx yuutxa' ũuskwete ew yũu akmeetxna yu' pues txi kim yuhptxi txãawe'sx pu'çxya' ãjameetxze. Ay, sa txa isman çxete kwe'sx kiwete ptxa'w nxus u'pte u'ywe'sx napa. Kwe'sxçxa u'ywe'sx na'wẽ dxi jxukana's pu'çxmeen kha'wna, bakaçx yupa psumeena' peetx yuunxi aç yu' inçxate u'ytxa's na' yu' ayte pkhaakhnu na'wẽ dxikwe peynu'pte, i'kwe'sxpa pkhaakhçxa txãa jxuka patxi'k u'the' ajad kha'wçe' txãa ismeetx jiinu yuwete justicia vxitya'. Na' yu' i'kuna Aurelina, tesa Aurelina, wala yuweçxate, txã'w dxikwe pu'çxnute, kha'buwe'sx yatte, aç yu' ayte pa'çxa nwitu'te. Pay, tesa Aurelina, weçx we'we, txã'w kwe, txã'w dxikwe, nxuçx peje, aç yu', i'kwepa kwe'sx u'ytxa's meen, ma'wẽ yuutxpewe. U'ykwewe'sxtxi's na'nxi naa yuwekwet txude wẽjeçe' na'nxi, ãçxha' thaamée, ũukhmée, ma'w fxi'zenustepa kaajiyu'jnu jene'kwesa', txã'mée yu' itesa' kĩh pxu'çmeeta', pu'çxi'çmeeta', meeçxa na'nxi ptxuute na'nxi weçx yuhte ta'sxine'kwe aça' wejx txã' ptxuun jĩçxpaneth txã' ptxuuna yu', vxitesa ũukhçxa txã' ta'sxmeeçxa vxiiçxakwe neeyũ'çe' aça'. Ãçxya'ja' txã' ũukhwa'jme'çe' na'nxi, makwe ma'wte we'wetxna açpa txã' ũukhmée txã' kĩh yũutepçxa ta'sxwa'ja'çe', txã' jiyumeeçxatxi ma'wptxi pu'çxya' ewmeeze. Aça' txatxa i'kwe'sxtxi pi'ki' na'nxi kĩh yuwekwe i'kwe'sx fxi'zenuste pa nxus yuwete fxi'zenuste ũukhmeeçxa msuuçxa utxaaçxa ta'sxinku sa' aysu na'nxi txikwe ta'sxnusta' na'nxi txãa Programa de la Mujer jĩnxisu. Na' yu'txe' sxsuptxi masumeeçxa na'nxi ta'sxya' ãjane'kuse na' txãawe'sxtxi jiitxna yu' ma'wptxi dxikhe's ta'sxitxze. Pay pu'çxun ha'w. Pay, weçx, weçx wẽse'ji'kwe, pay.